Pizza. Dat pingelt an mien Döör. Erika, mien Naversche, steiht dor mit hoochroden Kopp un rode Hannen. „Erika, kumm rin, wat is passeert?“, fraag ik entsetzt. Se is ganz achter de Luft. „Hest du nix höört? Dat glöövst du nich, wat mi jüst passeert is. Stell di mal vör, ik bün in mien Köök un will mi to Middag man gau even en Pizza in den Backoven schieven. Jedenfalls harr ik den Backoven al op 200 Graad vörheizt. In dissen Moment pingelt dat Telefon. Nee, denk ik bi mi, eerst de Pizza rin, denn kann de al backen. Ik wull gau maken, riet de Backovendöör op un denn, weer doch woll to veel Swung, de Pizza suust över dat Grillrost, achtern woller daal un blifft mit den Belag na unnen in'n Backoven kleven. Foorts qualmt dat gewaltig, wiel de Schinken un de Kees verbrennen. Dorbi pingelt dat Telefon unentwegt wieter. Un denn, wat weer dat? Op mal ok noch en ganz luut, dördringend Pingeln. Wo kummt dat her? Heff ik noch nie nich höört. Wat is nu denn los? De Rookmeller ünner de Deek weer in Aktion. Leiders heff ik man bloots twee Hannen. Ik wuss nich, wat ik toeerst doon schull. Kieken kunn ik vör luter Rook un Damp in de Köök ok al bold nich mehr. Nee, denk ik, eerst müsst du de Pizza woller van dat hete Backovenblick afkratzen, dormit de Qualm ophöört. Dat weer lichter geseggt, as dat gung, wiel allens so heet weer. Nee, geiht nich. Denn maak ik nu eerstes mal den Schandaal en Enn. Man wo kann een so'n Rookmeller utstellen? Dat höör un höör nich op. Ik kunn dor ok so recht nich an. De Leller is in'n Keller, also sleep ik en Stohl ünner dat Dings. En Hebel to'n Afstellen kunn ik nich finnen. Wat nu? Dat mutt ophören. Doch wat ik ok versöök, dat Ding pingelt. Ik heff toletzt bi Waltraud anropen, de meen, eenfach mit'n Bessensteel ünnerhauen. Jo, dormit harr ik denn endlich Erfolg. He sweeg still. Man sokse Behandlung kunn he woll nich af. Dat ganze Dings keem mi in de Mööt. Avers de Pingelee, de weer nu vörbi. Ok dat Telefon sweeg ünnerdes still. Wat för en Roh in mien Köök. An den Backoven kunn ik jümmers noch nich to. Also bün ik hier. Ik muss di dat eerst mal vertellen. Nu will ik avers Middagsstünn maken. Ik mööt mi woller verhalen von de Pizzabackeree, so ik denn mit mien leren Buuk överhaupt to Roh kaam. Tschüüs!“ Weg weer se. Un ik muss mi nu van den Monoloog eerst mal verhalen. Wat is dat doch mooi, wenn een sien Arger denn foorts bi de Naversche aflaten kann.